ꓥ ꓪ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ 30 ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓪꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓙˍ ꓟ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓫꓬꓻ ꓬꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓚꓬꓹ ꓝꓮꓲ ꓚꓴꓽ ꓣꓷꓠꓸ ꓖꓴˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓗꓽ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓚꓴꓽ ꓣꓷꓠꓸ ꓖꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓽ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓔ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ please come here. Please come here. ꓦꓽ ꓢꓲꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ just wait. Please wait ꓐꓯˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ just wait ꓥ ꓠꓬꓲ please wait. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ please forgive me. Please forgive me. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓖꓴ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ please forgive them. Please forgive them. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ please forgive us. Please forgive us. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓖꓴ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ please forgive him. ꓤ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ please forgive her. ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ꓾ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ please come in. Please come in. ꓠꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ how old are you? How old are you? ꓥꓪ ꓠꓬꓲ 20 ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ I am 20. 25 ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓠꓬꓲ I am 25. 16 ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓠꓬꓲ I am 20, I am 16. 30 ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓠꓬꓲ I am 30. ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓬ ꓡ? Who is there? Who is there? ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰꓳ꓿ Long time no see. Long time no see. ꓟꓶꓽ ꓦ ꓜꓯꓼ ꓡ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ It is likely to rain. It is likely to rain. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓰꓳ꓾ ꓥꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ I am glad to meet you. I'm glad to meet you. ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓛꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ don't be scared. Don't be scared ꓥ ꓠꓬꓲ don't be afraid. ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ believe me, believe me. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ believe them, believe them. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ believe us, believe us. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ believe him. ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ believe her. ꓥꓪ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ come with me, come with me. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯ꓾ come with them, come with them. ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯ꓾ come with us, come with us, come with us. ꓬꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ come with him. ꓥ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ come with her. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ follow me, follow me. ꓠꓴ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓪ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓠꓬ do you understand? Do you understand? ꓖꓳ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ don't do it, don't do it. ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ I can do it, I can do it. ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ You can do it, you can do it. ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ they can do it, they can do it. ꓖꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ we can do it, we can do it. ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ she can do it. ꓥ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓑ ꓤ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ he can do it. ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓑꓶꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓚ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓩꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓳ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ See you next video.